Dodadigu pamanawarana, morobi Yesu Kristu. Kalada ate langtaka wa ga bata patabokapiana ne channel YouTube YKB Panewe Suba ne Panewe Wewewa. Toma data tada mono bata eta we ne li'na mori da. Pakananu da ne lodo, maya kata tabaya. Tabaya. O Allah Ama ma, a ne'na surga dana, mori ma morobi Yesu Kristu. Bebina ne mori, ga'i kama tada mono eta go li'mu, lugu lima ama. O mori, ya ma pade papadeda, ya ma pawisi, tulu gata ma, mama tada mono mama eta go li'mu mori, ga'i kama pade ge, mono kama pawisi ama, bama pakako e tilu tole kama. Pamalangi mori, oro ngarana anamanimu, morobi Yesu Kristu tagu lisu, tagu kau kama. Amin. Dodadigu, ne li'na mori da pakananu da ne lodo, walina buku Renungan Wasiat. Ne judulna, Patagu Tora Ate Wai. Walina surata Efesu kawuku 4, mata 1 dukini mata 6. Lugu ina li'na mola marai, ne mbarana mori, na peti na nemi bawanda, ne bandana wolo pongge ne ponu tana. Ga'i katatindina, ka da'i kangge mboto, mono bokala aro sagan. Efesu kawuku a kaiyana, mata a kapatana. Dodadigu pamanawarana, morobi Yesu Kristu. Ne mori pa tora ata papeti bananda, pawewera ate denga we. Takane bapeti wanda, bapende wanda, pakananu we, tora pa aindo mono patagu, inda pakabola denga kiwe. Apa kia kiwa? Nia inana padedeka wekina, pakatadaka bara ole ata, kanyawe agama wadeka. Pelima pwaina mori na Rasul Paulus, na tulisa pamangewala bage. Ne bandana marawi po ne ponu tana, na ata padeku apai, ata karetena, na lengana papeti bawa. Ndaiki petekina ata karetena, anonga wene petekina mono paweatana miori. Inda oro manandi pongukina we ata pia, nyaka pende wa bapeti wa. Ngarandukana we, pawesi mono manawarakina miori. Apende wanda ga'i katadinaka, katasingira, ka nda'i kangge ne abokala. Ne nyawe bawa'enge patora patagu ata karetena. Patuda wanda, ne tilu mori pa, papawili andua. Aro na miori, mono aro ata pia. Ne baina we, papaeta ngge ne pata mori pa tora ate wai. Lendana we panewe, parawi, bana makondo we padei ka wunda denga wa miori. Wa'inge patedu patagu tora ate wai, ata papeti panemi. Ne patagu, nyado we pakananu, pamawewera denga. Nya baina ko we, ga'i kana tamori padedeka weki kana. Katadaka, taka batarada ka ate. Batuda ngenda wanda. Takalada ate, ne bapeti wanda. Tilu kalada ate, bata paowda gene patagu bara ole dadinda. Malane kede pona we. Na miori na lenga papaninda, padina kabawe ne manumara tora ata apawayi. Amin. Beda kata pamalangi a mori bata tabaya. Tabaya. Mori ma moroba Allah, mori ma morobi Yesu Kristu, pamalangi langtaka mori, matada mono maeta bago li'i manawaramu. Utulu mugata ma mori, e mampakako ne tole kama. Patagu tora ate wai. Ga'i katuda wama. Tilu tole kama. Aba eta ko ama ata mori. Ga'i kaole kaikanoe. Ba eta we'u tilu tole kama. Lima keta baya mori. Oro ngarana anamanimu morobi Yesu Kristu. Ba ma tabaya. Amin. Dodadigu pamanawarana morobi Yesu Kristu, tatada mono taeta bawe li'na mori da ne lodo. Ida bulakage ne like, subscribe, mono batalara gene channel YouTube YKB barna ole dadinda. Ne batatalara gene channel YouTube bara ole dadinda. Ole kaibana we batatalara gene li'i manawarana mola marai. Na pamaringi malalanda mori da morobi Yesu Kristu. Shalom.